Adissiatz a totes, benvenguts dins la vòstra edicion occitana. Contunham lo nòstre jornau occitan ara aicí a Astahòrt. Sèm venguts dins aquela cort onte se debanon los rescontres d'Astahòrt, una formacion per cantaires. Ongan, aquela formacion es reservada als cantaires en lengas minorizadas regionalas. Nòu jorns per crear de musica amassa. De mémorisation, voir qu'on trouve un truc pour que tu puisses l'avoir dès l'entrée. Nòu jorns per fargar un espectacle escrich e compausat entièrament pendent aquesta formacion. I a l'escritura, la composicion, la musica, tanben ambe de musicaires de nivèl pro. Una cançon per jorn, es una formacion fòrça intensiva. Ongan, los rescontres d'Astahòrt recampan tots artistas que cantan en lengas minorizadas amb una mira, lo mescladís. Èra una volontat de trabalhar coma aquò e de mesclar tota la lenga per faire musica actuala. Pòdi faire varietòs coma musica punk. Sèm a Astafòrt e, òme, m'agrada de dire, Asta formidable. En mai de far de musica amassa, los 12 musicians vivon tanben totes ensems. Passem tota la setmana tots junts, plegats, fins i tot menjant i fins i tot dormint perquè compartim habitació. Treballem molt, de fet, però també ens acordem moments de descans i d'aperitiu i de riure. Mo kontan mo jwenn oun lo artis, oun lo artis ki limine, ki briyan, ki bon. Men mo pa ka atann anyen apre sa. Mo ka espere ki nou ke jwenn ankò e ki nou ke chante ansanm. Jogar amassa e seguir la dralha dels musicians que faguèron la formacion en lengas minorizadas abans eles. Los cantaires de la darrièra promocion, fa tres ans, venon de participar a la novèla cançon de Francis Cabrel, Un gramo de tèrra. Pr'amor, dempuèi 15 ans, los rescontres d'Astahòrt dobrisson lors pòrtas a las lengas dichas regionalas. Es la demostracion que la França es un país de cultura e de mescladit e qu'es possible de s'entendre, e que lo que dison, si n'avèm pas una lenga unica, avèm tot la lenga unica de la lenga francesa, aquò es pas remetut en question, mas podèm èstre diferents e èstre ensemble. Qui, toi, vous pouvez, là, à ce moment-là, faire une espèce de L'espectacle d'ongan es mes en scèna per la cantaira Gilles Caplan e supervisat per Francis Cabrel, amb Jan de Nadau coma pairin. Foguèt presentat a la fin de la formacion e totes espèran que poirà contunhar de viure e de virar en França tota. Aqueste jornalet es acabat, bona serada e a lèu.